Eke no gie ne ọ gha ye obọ mi nọ nọ. A wa lọ ghi jẹ nọ. Awero tẹ ito wọn lọ ko ki problem wa ni amẹ ọ. Ọ gha ye obọ mi ne eke no gie. Nonsense. Wẹ mu mi ovbi ọtuẹn, ovbi ọtuẹn to ya gba ashawo wa na vbe miẹn. Gba ashawo. Ovbi ẹre. Yo, ma kọ. Lọri a rhie vbe agbọn, my congratulations to my in-law. When I post for me 10 years, mother will be again in you. Congratulations to my in-law, congratulations to my sister. A ma ghi ọmwa ne ọ yan wa. Congratulations to my in-law, congratulations to my sister. Owa na ya wo, erhu fo wa ni na, ọ bank wa ne rhunmwuda Enogie ne ọ ya post. Erhu fo wa ni ya wa mẹ mu. Ya wa mẹ mu erhu fo wa, ẹ na my in-law, ẹ na my junior sister. A tọ kpa. Awa imẹ kan na miẹn efe, a de te efe dudu nọ, ọ wa vbe viọ re wẹ iran rhie last set ni, ya mu mẹ de sha rhie ẹvbo ebo. De te efe dudu ni ya mu nẹ nọ. A vbe miẹn otọ eba edudu re, odudu ya. A vbe miẹn nọ so. Ọ vbe mu ẹre ne a vbe di san ya ne le ho ban. Eri ọkọ. Eri no yo tọ ne ho ne ọ vbe ria. Ero vbe ni ka da ni ne ma lo. Ọwọ wa nọ rhie asho yẹn wa vbe stroke mu, ne nọ ma ma, ne nọ ma ma ni ya ma. Ye stroke mu, wẹ ne no ke gi fian se. Ologhi. Eno Jesu ke ma mo je ko na ọmwa nọ khian wa se. Ngi wa, wa ba. Ẹ kọ wa gẹ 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 gẹ, your boy. Mama wẹ, mama wẹ ya ni Germany, we rhunmwuda Enogie ara ba de Karwati vbe Germany. Ya ge ti mu Karwati la Germany. Eyo ga, uwẹ six pack, uwẹ agun. Uwẹ six pack. Ọmọ, uwẹ ezu, ọmọ, uwẹ nọ pa ezu. La ye mi na vba gha. Enogie, Enogie, wẹ ko na yọ gbe no, that's one azobu. Ya mu akhe, no ya mu akhe. No mo bi akhe. God bless you. No mo bi akhe. Enogie, uwẹ mu, uwẹ mu shapeless. Enogie, uwẹ mu okporo we, uwẹ mi mu okporo we, Enogie, u mi mu okporo we. Iwe ya kaka brother, comment section, ni awe no zọ iwe. Enogie, iwe gbu. Comment section, brother, ni awe no zọ tissue ba. Enogie zọ iwe comment section. Emo mo iye iwe ne wa. Iwe na, iwe na vbe Ghana yi. Ni mama, daddy, iwe ni mama, no daddy, ba ya mi, ana na ga di kua. Da ugu na wa no go vbe teach uwe yo. I love TikTok. Comment section, mu na comment, I love TikTok. Mu na. Iye ya gbe we no ge clean your nose, dem dey share. Ni a gbe yo. Tell you na rest. In what is there no one like no one kick it. Na gele we ni a one as. This one use laugh take kill me. Eni a wa ko be ina no ge awe ya. Ugu me, ugu ra gba. A block e, ne ga gi ko. Uwe anu e water bottle no ra biko no. E no. Wa ne Enogie, wa ne Enogie no gure ni to we lu. Wa ne Enogie no gure ni to we lu. Wa nọ ẹ. Ọwọ, you dey follow celebrity dey play game. Celebrity na gbọgbe. Ino ya zọ mi, wẹ ya na wẹ de tọ wẹ luru. Ẹ ma, a ki wẹ, ọmọ ami ẹgbẹ. Iji. Ọmọ ami ẹgbẹ. Eto wẹ ni, ọwọ ati ara. Iya de tọ wẹ lọ ya iwe. Eto wẹ ni arẹ na ya iwe. Ah, sorry. O ma mu ka kwili. No wa sa ga kwili, kwili bo wẹ mo. Ekwili ta, ọwọ rẹ ni eme spectator, o ru ẹre, ọwọ vbe ubu ya ade. Una, ọwọ ana wa sa ga kwili, ile lẹru ye kwili bọlu ẹgbọn wa. Gbogbo kan ya wẹrẹ wọn gẹ Jennifer. Ya wẹrẹ wọn gẹ Jennifer. Ọna jẹrẹ gba mi bi ẹre. Commander ni hin, ọ wẹ ni a drop picture. Ọna kọ wẹ ni Jennifer. Commander ni hin. Ibiẹre na wu mi right. Ibiẹre, I love, I love TikTok. Ọna rẹ bi Jennifer. Comment section, ọmwa mwọ bi ẹ ladian. Ọmwa mwọ bi ẹ ladian. Ere ọre nọ ki, ipade wa kọ na wọn. Ẹdẹrẹ vbe live video wẹ ni Jennifer, dana wa rẹ. Ọwọ kẹ pa wa rọ bi, ọwọ kẹ social media. Wẹ obi uwa nọ bi uwa tie bọ nu wa wẹ gha guan, ọna si vbi kanjẹ social media. Epe ni gi ka ma wẹ. Ọwọ kẹ social media wẹ fi di kanjẹ na baja, ki yẹn na nọ. Ade eko na bi la fi di kanjẹ. Because obi na tẹ fuck you. Wẹ ni social media kẹ fuck you. Nọ gha rọ vbe fuck you. Ọ na ya rọ vbe ẹbọ ghe, ẹdẹ nọ gha rọ ghe. Ẹ ma tie ni nọ gha rọ ghe, Jennifer. Iyan, wẹ ye iyan wẹ saga na rọ vbe agbọn ya. Ọ wẹ, ọwọ kẹ jama, ọwọ kẹ okhuo na, ọwọ da fun. Ọwọ kẹ ma, ma na rre vba ni. Ọ na ya rọ vbe, obi wa, obi wa te bọ lu wa vbe owa. Obi wa nọ te fuck you o. Ọmọ Igbo asọ ne oke jama, ọmọ Igbo asọ ni ẹ, social media. Ẹni ẹ, o hẹ di Murphy. Ẹ ba le ku ina bẹ, we wan go straight to the point. Ọni eku wẹ ọhẹ money. Go straight to the point. Ma ya wẹ social media wẹ ta. Ọ wẹ iye nẹ nọ, iye nẹ nọ na ba do ge money. Adọrọ mi ko ni rẹ jẹ mi direct. Adọrọ mi social media kpa kan nọ live, live do say fuck, fuck, fuck. Fuck, fuck, fuck. Enogie wẹ iran mu mẹ iyeke ya wẹ saga, Enogie mẹ ikhẹ nọ, nọ di odukhunmwu na do wẹ saga, Enogie mẹ ikhẹ. Yẹn mẹ, ọ lẹ yẹn khian. Na ma wẹ saga. Eh, no carry anybody come. No, ma wẹ, wa wu iyan ya Enogie mẹ wẹ iyan. Iye tu wa mi go wẹ saga mu, no. Wa wọ mo kan. Ne Enogie ma wẹ ya wa gbe game, mama, ujere Enogie ya gbe game ẹdẹrọ ne iran na do gi te emwa ni bun iran ya wẹ, ka vbe kpokoko ya na rọ. Ke ẹdẹrọ ọkpa Enogie wa so ya gbe game. Since that day, Enogie ma de gbe stop game. Ọ vbe ya bu mi a die ma na do kpe, ọ vbe ya bu mi a die, ujere, ma tie e. A ma na vbe na mu bọọlu azẹ ni ga tie, na vbe Enogie wa sọ, a ma wa va ọdọ gbe game. Mẹ vbe ya change e, yẹn ye. Mẹ vbe ya change e. Awa ro, avbe zugbo yogo nọ, vbe okhuo ya respect wẹ, okpia nẹ zugbo yogo. Enogie a da wu ma wa oli rich. Ẹwẹ, ma miẹn vbe okhan ẹkhuẹ, ẹkhuẹ rẹ vbe da kpa ọmọ ye vbo rre. Iya, dẹghe ne okhan ya respect. Okhan ma respect ya. E, eku ọmọ. Dẹghe ne emwi eku, ọ vbe ku ẹmwẹ, ọ vbe file ye yo enu. La wo ni sisi ne. Ga ni mu picture ni yo. Wa do wẹ saga. Mẹ mu egbe. Igbo amuegbe, my dear brother. Igbo no dey need noise, but now e need noise. Igbo need noise at the time now. Igbo no dey need noise. But at the moment now, Igbo need noise. We wan give Igbo noise. Elata. Elata, no, bye, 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 bye. Elata, no, Elata. Igba ẹnẹ, ni mẹ ni sun ẹnẹ iye na. Let's go there. Let's go there. Wẹ nọkpa, nọkpa, nọkpa. Come do saga. Who got you? Ọna, you know, koko mo no ma ti gu ẹ guan, wẹ do, e mama no wẹ so agi na na. Don't get away today. I dey go that area with the saga. I no good o, you dey see me so, Lucky no good o. Me never get when I take talk say I good for this TikTok. You no know me. Me never get when I take talk say I good for this TikTok. Ah, abeg, una go mama platform, go dey like this video. Na lao. A wẹ nọkpa nọkpa. A wẹ nọkpa nọkpa. Ghe okhuo ni a rhie ye owa, wa ghe mwẹ emwa na. Enu biẹ, ghe, I ma tie ni ọmwa, okhuo ni a rhie ye owa. Wa wẹ emwi zẹ emwi mu na ghe mwẹ emwa na. Enu biẹ mẹ ne ọ do ye tama tama. Ọ wẹ fo ya rhie okhuo. Oh. Ya, I ma tie ni ọmwa rhọkpa o, I ma tie ni ọmwa rhọkpa, but owo khin mẹ ni mẹ a rhie ye owa. Una ba biẹ mẹ ne ọ na do wẹ egbe tama tama, I go marry another wife. I go marry another wife o. You make sure say your body no make nyama nyama. If your body make nyama nyama, ma suẹ ni ọmwa rhọkpa. If your body make nyama nyama, I no do, I no do. I wa ya rhie okhuo re. Na woman of 57 years, now you look for years so. Wẹ ya rhie okhuo ye owa, wẹ say 32 years, ye owa ye gbere gbere gbere. Wẹ nọkpa. Wẹ say that time wo wẹ. Wẹ say that time wo wẹ. Wẹ ya time wo wẹ. Wẹ be a jaba jaba, wẹ be ka sale wo e. Brother, be like, brother, be like this when you were there. You never know, mama, why the one we not there, like this when you were there. E wẹ saga yo yi. Eh, amọmọ ghe nọ yan. Wa wẹ se pa Bobby a, ọni levbe awuko ni, wẹ se ọni, ọni levbe awuko ni. Ọni vbe ma. Ọni levbe awuko ni. Bro, wẹ no say ya respect Bobby, say, ma wa ki are TikTok. Eh, we dey talk. Ma wa dey go, a wa dey go. I mean, it's not just the man. Ọni dey say they dey Bobby. Ọni wa levba. Wẹ mẹ, e no get the life, de, de, de. Ọmọ mi do ta, wọ kẹ iwe. Eh, no, ọmọ mi no. Wọn mọ gbẹ. Ko si wọn le gbe Bobby, Bobby gẹgẹ wọ wọn. Ẹya bi awọn to yẹ Bobby na Facebook faja. I ghi pay na, Facebook ma ye pay na, Facebook i ghi pay. Ki gbe Facebook nẹ, edion ilẹ ade. Ilẹ ade. Jọlọsa, e happen wẹ na do wẹ ma jọlọsu wẹ. Iwẹ tun wu no get the craze. Ẹ no ke wẹ post ọkọ kukẹ beauty, ne ni ko ya nu wẹ mi Facebook ya ya wu ni suwẹ na ye gboro. Ija. Well, no, you may see what they do. Say what they do, they may not say organic, you know. They don't drop it back even to Mama, you want to drop it. Gbe ge mi, ya we dey to ya. Na mi na ti wa. Iya, ọ wa de, ọ de na, na wa, ọ wa no the viewers, wa ya notice. Abi number one. 2000 ti a de we wa yin flower. Wa yin machine kan ma si wo. Times three, times three, times three, times three. We mekene pella, we mekene pella na yin wa. Pella. Times three, times three. Only one of organic. We na ya game na, ya take one pella ya amigo, wa ma ya get endorsement pella ya amigo. Endorsement, we get endorsement. Endorsement, pella ya amigo. Endorsement. Wa ye egbe, wa ye egbe ta. Wa ghe Enogie at the age of 90 years, ebọn a do akoko ekuẹnsin. Mẹ mwẹ ọmọ iran so vbe a ta nodẹ wẹ na do a ye egbe ọmwa wẹ tatatape. Emwa ni wẹ tatatape ru owa vba ni. Ala o. Ibi ni a vbe gua yọ ni, e jealousy ni ki mẹ. E social media re, wẹ ne ọ họn wẹ bọ. Imi ma na nọ ra America mẹ, ni a, mẹ nọ, they feel me Rambo, ma understand. Ọ gha re social media ya gift. Ya gift yẹn. Awe na, wẹ wa ghe inu. Inu ke wa mu ebo gbizo wa gba ya, ya sa. Oyan ati, iwa re ma, mẹ re wa na, mẹ, mẹ mu na yo ya. Inu ke wa mu ebo gbizo wa bo, yin wa ri oghi yẹn le khian wẹ tie ẹbọ ni iye yẹn. Inu ke ẹdẹ ne uwẹ tie ẹbọ ni iye mẹ nọ wu nẹ ni. Iye mẹ nọ wu nẹ ni, mẹ la kẹsẹ iye uwẹ. Ẹdẹ re wẹ do fian wu obi mẹ. Ẹdẹ re wẹ do fian wu obi mẹ ne ogie, iye uwẹ. Ghẹ, mẹ, mẹ lere unu iye uwẹ wu. Ghẹ ne uwẹ wu, ne obalọ la iye uwẹ egbe, ẹ mẹ ye. Imẹ ọnrẹn obalọ la iye uwẹ egbe, wẹ a i wu, obọ do kẹ iye uwẹ. Obọ do kẹ iye uwẹ, ko wẹ a i wu, ẹghẹ ne ima do a saga iye uwẹ. Ẹghẹ ne obọ do kẹ yẹn, yẹn wa lala awan subito. Ọni Itali tie subito, iye uwẹ wa rre lala, a ya mu ẹvbo su yi. Da vbe miẹn pọn rara, ọ na ya ye ẹsin mu ẹvbo mọshuari ẹsin. A ye ẹsin mu, a ye imoto mu ẹsin, a ya mu ẹdẹ ni ju a wa, a gha mu ẹre otọ, a mẹ rọ vbe ẹdẹrriọ. A ya bala mẹ ye idin rre. A gha gha bala mẹ ye idin ju ẹre, wa rua na ghe gbe wọ set nẹ. Cause u dan u hin. Wala wo wo. A gbẹ o. E saga ma, let saga go. Wẹ a tie ẹbọ ni iye mẹ, iye mẹ wọ ghi yẹn khian nọ kpẹ ẹre. A, mẹ vbe zẹ iwẹ ẹre. Wa bẹ you are. Wa suẹn obọ, wa ready, Enogie vbe mwẹ ne ọ ma kọlọ. Ọ ma wa ba rarara, ikpian bọ ya wa si ran. Na ya lu cream. E cream i ma, e chemical e nọ, e chemical. E cream hin. E chemical, e cream hin. Wa bolegbe, bolegbe, anwa fẹn, anwa fẹn, anwa fẹn, anwa fẹn. Agbada ya nọ rẹ do, Enogie si le ya fo nẹ rhunmwuda wẹ tọ wẹ social media. Agbada ya nọ rẹ do, ọ si le ya fo nẹ, agbada ghi rẹ do. A wa mu ebe ladian, dem don give me authority o. I fit dey carry. You know, a wa rhie authority ne Enogie vbe na, Enogie na wa mu Imogo Park rre vbe na. Emwa ne ọ rhie nene document yọ na ya rhie ebe, ọ ma mu, iran ma mu ọmwa rre. Enogie ne ọ wẹ te iran merge na wa wọ on the 26, Imogo Park wa de on the 26. Emwa ni rhie ebe ne uwẹ ma mu musician rre, wẹ na wa rhie ebe a ọmọ koko, wẹ a wa ya mu musician rre baba na, baba na. Okue show ne ọ rre ne ọ ma ghi fo na, a miẹn emwi ne ọ vbe rre vbọ, u mẹ wẹn, wa degbe ladian, because e summer te vbe ya wẹ show. Italy ma vbe ye, yes, normally, that 3 months, those July, August, e show a ya ru. But nene show wa rre ne ọ ghi wa sẹ December, sẹ January. Ọ ghi wa sẹ January. Imẹ vbe lere unu wa ya dẹgbe mu ile to Osaemọre a die ẹvbo ebo. Imẹ ya lele orinmwi gbe ru wiku. Erriọ ọkpa vbe ladian, ẹdẹ ọkpa wẹ iran carry Osaemọre kọn Europe. I, mama, ẹnẹ ghe rre, wẹ a miẹn ọmwa ọkpa ladian, ẹdẹ ọkpa wẹ iran carry Osaemọre kọn Europe. Irẹn ghi ye rre wẹ Osaemọre wu nẹ. Irẹn ghi ye rre wẹ Osaemọre wu nẹ, wẹ iran carry Osaemọre kọn Europe. Ọ ya na ghe upset nẹ. Iran carry Osaemọre kọn Europe. Imogo Park a ghi vbe mu rre. Ne Imogo Park do a kpẹ ni ma, I ghi do meeting, ẹmwẹ ọja bun gbe wẹ. I ghi do meeting, ẹmwẹ ọja bun gbe wẹ. Mẹ ghi do meeting, ẹmwẹ ọja. Ẹmwẹ ọja gbelu wa. Agbọn wẹ Enogie. Ne uwa ya winna, e Germany, e Germany, e Germany wa mwẹ winna. Enogie te uwẹ vbe mwẹ winna, e Germany wẹ vbe a rre kpangolo, kpangolo ni vbe Germany, a khian ekan, ekan. Enogie wẹ vbe ya rre ekan, ne u ya de brush utọ rrie owa. Ne u vbe ya de brush utọ, e brush utọ kevbe amẹ, u vbe si amẹ aje uwa vbe ya rre ekan nẹ. Ekan vbe Germany ta khian. U wa yọ rrie ogho wẹ fifo ya lele train station ya rre ekan, iwinna vbe ni khin. At least maybe, wẹ a vbe a tie a miẹn 30 euro a day or 50 euro. You understand? Ọ sẹ ima ni rre Italy, a yo obọ gbe wẹ, wa mwẹ ti gbe ima vbe Italy, wa nọ ta wa mwẹ gbe vbe Italy, wẹ nọ dẹgbe a rrie Nigeria. Ọ ma wẹ gbobọ. Okpia ne uwa mwẹ gbe vbe Italy, ọ ma wẹ gbobọ, is a lazy man. Wẹ ghe lazy person, ọ wa ni. Ọ mwẹ ti gbe ọmwa vbe Italy. Ọwa, ijo mo, no, ijo wa mo. Ya gbe vbe Italy, signora vbe signora, ọ kha ye gbe khiọ e. Signora vbe signora, ọ kha ye gbe khiọ e. A i zẹ tue buongiorno, yọ ru tue buongiorno, buongiorno, buongiorno. Egbe buongiorno do wẹ yẹn. Ẹ gha kota wẹ ya tue buongiorno wa ni. Ẹ wa ya na ghe gbe kun wẹ nẹ. Wallahi. Wẹ tue buongiorno, ẹ gha kota. Wẹ na kpa, na kpa. Italy ẹ wẹ nọ. E dia, ẹdẹ gbe mama gbe sẹmu. Ẹdẹ gbe mama gbe sẹmu vbe dia. Enogie ne ọ kha le jollof rice ne Enogie na do a celebrate vbe TikTok. E jollof rice ọ kha wẹ le nu na do a ghọghọ vbe TikTok. Your put dog jena. Your put dog jena, rhunmwuda wa le jollof rice ne u na do a ghọghọ vbe TikTok. Ọ ye vbe ẹghẹ ne ima na ye na ebiẹka, iye ima khian le zẹ, ma do viọ eku ye ẹkpo ya gbe ibọ. Eku ye a de vbe ẹkpo ya na ghi iye ẹre le zẹ vbe owa. Erriọ Enogie duẹ. Ọ vbe Enogie a wa le zẹ, Enogie a gha rrie party, ọ wa rrie eku ye ẹkpo. Ọ rrie eku ye ẹkpo. Ọ vbe Enogie a wa le zẹ vbe owa, owa wa shẹkọ kpọ ghẹ, eh? Eku ye ẹre kpọ ghẹ, vbene ma wẹ vbe ibiẹka vbe ẹghẹ ni. Evba ni ọ si ima na ẹre ghi iye ima le zẹ vbe owa vbe wia, I gha gbe ibọ eku ya i de vbe ẹkpo, evba na ẹre ghi iye ọna wa le zẹ vbe na. Ọ sẹ uwẹ khian do tu wẹ vbe owa, wẹ gie ẹre rre rhunmwuda wẹ te u khian rrie zẹ. Nene zẹ na yunmwu khian na, emwi rhọkpa ẹrọ. Wa gha gbe Enogie. Ọ khian wa le jollof rice, ma wa cook jollof rice for me. Ma wa cook jollof rice for me. Nene pot Enogie na, wa ghe pot nọ ya le, wa ghe pot nọ ya le. Ọguọ aluminium. Mama, e jollof rice ni, Enogie, u mẹ wa fian, u mẹ wa fian jollof rice, u mẹ. Wa ghe, wa ghe, wa ghe, e gas ne u ke Enogie ya le evba ẹre. Jesus. Ẹdẹ ne ọ vidio ẹre ladian, iran te gbe ẹre wa. Ẹdẹ ne ọ vbe a rhie ba, ne ọ gha rhie ba uwu train for your money travel. Iran te vbe gbe ẹre wa. Gokpo ne ọ gha rhie ba, ẹre ne ọ die ẹre to ne ọ rrọọ. Ọ ma ki de evbare nọ, ne ọ la evbare agbọn ni ye. Ọ na mu ẹba ne ovbi a rhie travel. Ọ na vbe mu ẹba. Ẹba. Ọ gha te kene na mu ẹba, a rhie holiday. Ọga nọ. Ọvbokhan Enogie na mwẹ, a ghi gbagba holiday, ọ vbe wọ yi unu agbọn. A ghi gbagba holiday. A ghi gbagba holiday, iran ye na mwẹ ne ọmwa ne ọ rhie holiday. Ọ rhie ẹba uwu train, wa na fan vbe ghan. Holiday ne u ya. Emwa ne rre Germany, iran wa ta wẹ, iran wẹ Enogie mwẹ body odour, mẹ iran a ju ẹkọ sẹ wa. Ọ ta ne wẹ ti ba ta, emwa ne ọ miẹn party iran wa kọ. Iran wẹ, iran wẹ body odour. Iran wẹ tọ fian. Wa ne ọ miẹn party, Enogie mwẹ ẹgbẹ wa, iran miẹn unu party sẹ ne ọ do mẹ. Ọ i wa ji black and black, iran ni mu na da take out with dead body. Iran wẹ te Enogie fian, wa bu ja vbe party, Enogie fian. Wa ghẹ ne perfume ọvbokhan lo, Enogie ne perfume. I wear my wife perfume. Vbene ọ ya imata ne ọ ma zẹ, imata ne ọ ma zẹ, imata ne ọ ma zẹ ne kaẹn. Ọ i wa ya post ne ọmwa wa kpin wa ya wa kpun, kpun, 20 by 3 o'clock, kpun, kpun, kpun. Imata ne ọ ma zẹ ne kaẹn. Perfume okhuo ọ lo, u mwẹ perfume okpia, u ya ye tọ fian, ẹnẹ perfume okpia Enogie. Wa notice ọvbokhan sẹ perfume yọ egbe vbe ọ rrie. Ẹnẹ eto ne ọ rre iye Enogie, ọfọ ne ọ rre evba. Iye ọka ne ọ kpẹ vbo. Enogie vbe zẹ tie a. Ija, wa biẹ ti wa, wa ti ye. Uwẹ mẹ na vbe họn ni na, uwẹ ya wẹ Enogie zẹ tie. Enogie zẹ tie. Enogie, ẹdẹ ne ọ te, ẹdẹ ne ọ gha gbe ọmọ to bọ mu. To God road, ẹdẹ ne ọ to bọ mu ye Enogie, ya ye to bọ mu. Iya ma ne kpẹkpẹ. Eto ne ọ rre iye, a print ọre Enogie. Ọ gbe mẹ ne de guan. Aleru, aleru, na la bunu so, ọwẹ zẹ tie, zẹ tie. No. Eti ye, vbene Enogie ye obọ na te obọ na gbe, ọ na to obọ mu. Jesus. Imagine, wẹ u mwẹ ọvbokhan ne sare to, ọ ni mu ye wẹ Enogie. Ena make love ni a mu ye ke dagbe, because iran fian vbe bed. Imagine a bed, they don't pretend to play bed. Iran wẹ, by their face, you shall know them. Ọmwa ne ọ neat, ẹmwẹ ne pretend is a video wa rẹn, wa na dia rẹn. Yes! Ọmwa ne ọ neat. Wa wa vbe video, ọ vbe like them must know. Wẹ ya wa di wẹ ni vẹ jẹ nia. Sorry, mu nẹ ma. Mẹ ya wẹ rọ wa vbe meet me. Mẹ, ni igho ni ri re vbe nene rọ wa. Ẹ rọ wa, nọ na ya wi ya. Nọ na ya wi ya. Ẹ rọ wa, nọ na ya wi ya. Ẹ rọ wa ne mẹ go mẹ, mẹ. Nọ na ya, oh, no. Ọ na wọ fẹ de so ni, ẹgbẹ ọkpa ni a ke so ni, a na wu ya na. Ọ ya fẹ de. Ọmwa ne ọ ghẹ, a wa gbọ ni. Iran wẹ sẹ ne vbe owa, iran do a tuẹ vbe owa wa wẹ, iran asa lọ gua, eni wa kpọ tẹmwẹ na vbe do gha si ne ọ ma kan wa ba ni ne saga tẹmwẹ. Ọ gha vbe kẹ ne ọ vbe de sẹ, a do gha tie ni wa. Eke ne ke a gbe lu wa. Ndan. Wẹ ne fia, iran fẹ ne Enogie fia, iran wẹ te Enogie fia. Iwẹ ni mẹ na wa guan na, I wa ghi mẹ na, egbe enọ, because enọ rrọọ egbe nọ. Ee, ya, di yẹn ma kue lẹlẹ live video nẹ sin na. Eri ọ ya lẹlẹ live video nẹ sin. Ẹ ti zin saga, vbene wa gbe ni, ẹ ti zin saga, ẹ ti zin ọẹn. Ya lẹlẹ live video nẹ sin na. Ọ ye party na. Egbe iran wa, ya gha gbe pillow nẹ sin na. Ne mẹ mẹ nana ye mẹ, mẹ ti ọwẹ nu gena gbọdiọn gbo ẹ. Ndan. Wẹ a tie ẹbọ ni je emwa nẹ, wẹ ya post issue wẹ ne u lọrria rrie vbe agbọn. Wẹ iye rre 75 years. Wẹ iye rre 75 years. At this stage, ẹgbẹ na ye, 60 years. 60 years, yes, 60. 60 years, ọghe fo unu ẹ, ọghe 75 years. 75 years, 60 years, they tell you no dey gba 60 years, abi 61 years. Wọn vbe ni fian ba eji ri efian ba ri efian ba ghi je. Ja, 61 years ye no dey plug na, 61 years. Ma ti vbe rent flat ni je, ni ni flat vbe do. Ni wi ye flat vbe do, Enogie ma ti mu ni je. Na ne do a gie Enogie vbe TikTok wi je ro wo ruẹn wi palọ vbiẹ. Iran wa ga iye Enogie vbiẹ wi palọ. Palọ. Ọ vbiẹ. Aga. Iran wi je Enogie vbiẹ vbe palọ. Kẹ na na kpe parara ni je ọmọ na, ma ti wi kpe parara ni je ọmọ vbe birthday. Parara. Happy birthday to you. Lucky. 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 Ọmọ dọhin, why are we Enogie re live video ẹ ne yẹn vbe kha? Ii, but I mean, man, ọmọ dọhin, ọmọ dọhin. Yẹn wa so wo dọ na, we ata na, we ata imẹ. Ẹ ma, ii. Yẹn ti zion ẹ, yẹn ti zion ẹ, yẹn sa la dọ ni mẹ se.